Jamaah sekalian, 30 tahun, pasti nakana tau teako mate. Cantik wajahmu, giginu baji' inji ngokko' sanggara'. Iya kan? Tidak ada pi kekurangan. Kabaji-bajikanta. Pasti nakana teako mate. Tapi coba maki makammi usia 80, 90, 100 tahun. Kana maunya teako mate. Anu nakana manna anung bajikangngangi matea. Iya ta? Anu nyamang nikanre, iya ta lecco'-lecco' ri bungko. Sessami. Accarammengi manna iya ero' ngaseng bisa nanti kita iya. Ka punna bukkuleng ngakkuru-kuru kamanna ba'ra'. Nukana njo ka nia' be ba'ra' cantik kita meni paju, kenapa nakana glowing? Sarimi ba'ra' glowing, nampa tosbrangan tau. Punna tena na bukkulenna lari nuara, glowing lari timur. Kasi salang kale-kale. Kan dattu kok. Jari punna sibilangngang taung ampa natena nanakana teako mate, nakana bajikangngang buang matea. Ini jamaah sekalian. Makanya, kalau berbicara usia orang, tidak usahlah berharap terlalu panjang. Cukuplah kita meminta kepada Allah, sarea' mae umuru' a'matu-matua karaeng. Anjo mo. Manna injo bodoja assala' la'matu-matu. Apatah lagi punna la'bu poi nampa matu-matu, matu-matunna ji kungkutu dengan umuru'. Iya, jari baji' intu punna tuai naung taua natua kaluku, natua kaluku, pila' tua pila' jai nganna. Karena punna tau kalu jangan. Nampa napallu santang sanging kaluku tua tong naboya. Kamu mentang, iya mintu kaluku lolo baji' inji tua la'bi pa. Ka punna sa'ring bambanga naje'ne' kaluku lolo. Gollai jamami niboya. Betul tidak? Innemi punna kaluku, tena callang. Kaluku. Jai matu-matunna. Jai mulai cappa' ngirate bombonna, oh, nalampaki ngerang bunting, oh, bombong kaluku ni, bo. Teai bombong cula. Iya kan? Bombong kaluku. Eroki angnganre coto, ka katupa' pasangan. Oh leko' kaluku. Betul tidak? Betul. Apalagi punna rappona. Jari punna kaluku tena dara. Poko'na, oh, riolo nipari pallangga kaluru. Apa namanya dara kaluku stas pasinsonganna, ikau tiang pake. Jari apa matu-matunna pasinsonganna, ipangondallahu. Punna balla' rata na panutuni pasinsongang kaluku runganna. Na umbu nai', katea bawang labu malari, kamanna patanna balla' lari? Yo, jari tena sikali dara. Punna kaluku, apalagi aka'na dampulu, na marana nipake tunu juku', punna gong papakulu iya. Salah makanya tua-tua kaluku tawwa, masya Allah, luar biasa. Iya, manna tu bodo umuru' punna kayu puli. Kayu puli itu tena nala'bu umuru'. Bodo ji, kamanna tu poko'na talompo-lompo kayu puli. Kalau kayu puli cara kita, kalau punna lompoi poko', putihna poko'-poko' antarima. Kan itu cuma daki-daki. Jari kayu pulia antu dattulu jingka deden, rema dattulu, dattulu jingka teko pacapa. Punna kayu puli nongko kita panu, mari kalau balu taipa. Kawan teh kayu pulia. Iya, jari punna nia' sipa'na kayu puli, bahaya. Iya, ana'-ana' injo na kayu puli, oh, bahaya. Iya, nalumara' jangang, bahaya. Kayu puli. Sipa'na kayu puli, iya, kunjo. Jari tena njo nalompo itu malasa'. Dattu nicini'-cini', kayak punna lumara' manna cara-cara tappai rappung lima. Kayu puli tu. Jari, punna tua natua kaluku jari tau, alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya usia ini bukanlah panjangnya sebenarnya yang akan kita banggakan di hari kemudian, tapi yang akan kita banggakan di hadapan Allah manfaat dari usia kita. Apa matu-matunna selamat Allah. Olehnya itu, oh iya, siratang ngasengki' nipainga' angkana lammatei taua. Taua. Iya, toh? Lammatei taua, natipui. Itu kata sanging taua ji. Lammate ngasengi taua, natipui. Sing sanging taua ji. Ya, memang harus begitu. Ini patah aja kali. Allah Ta'ala angkana, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kabus mattallasaka, lamate ngasengji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Semua tuh. Ya, assala' semua pasti ka. Assala' kabus pasti. Ya, ngaseng. Jari tenamo nanikana anu, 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 itu poeng. Namanya kabus. Ri bangngia lalang nijo'jo. Nijo'joki tau protokolka. Najo'jo tau tau ngajia. Nijo'joki tau ngajia. Najo'jo tau ceramaya. Nijo'jo, aku jo'jo ngaseng tau. Ngapa? Latihan. Kabus to. Makanya protokol mate tau. Tau ngaji mate tau. Tau ceramah mate tu. Tau pilangngeri mate tu. Lau. Tinggal itu, tinggal menti. Pokoknya assala' attallasa'. Ini Allah sampaikan loh. Bukan UAS Lawang yang bikin-bikin. Allah yang katakan dalam Al-Quran, "Kabus mattallasaka, lamate ngaseng." Mulai paling co'moka, anggenna rosoka, apalagi reke-rekea. Sadiako. Ya, coba tahan ikat kalak, nah. Punna rate disuruh pauji. Angka punna rawa suruh, lompang nganjur sampai pukre kan. Bener, makkala', makkala' itu. Baik, kalau mana? Bahaya itu bahaya. Nah, ketela jadi. Ada damping lu racun. Iya, lepaskanlah senyummu, ketawa supaya lega. Ikatte jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna bicara mate anjo paeng tau, Pak Ustaz, tenaki nalili eleji, tidak. Siapapun kita, mana pengen naik? Paralluki sadia. Kade' sibija jaki malakul maut. Kulle jaki kana pindu'. Kapindu' jaki. Kade' pindu' coba malakul maut, kulle apa pindu'. Kulle lama kali pondok. Korena kau kapindu' kok. Kalau dikit tamatea ko masa pindu' nanalle. Jari tena pokokna antu malakul maut tena bijanna. Malakul maut tena nia' kamallakanna. Pokokna tau lompo kalenna, tau ca'di-ca'di, dattulu' naremo ngaseng. Itulah malakul maut, karena memang jamang-jamanna memang tongi. Ya kan? Cuma ikatte maraeng ngaseng salahku ini malakul maut. Ini malakul maut. Sekarang tuh mana ini? Nenek atuh. Nampa cucunna ana' koro. Nagarana itu malaeka tolo, ikawi, nampai mate tolo-tolo. Kadang-kadang malaeka pa'ballisang, nalento bene. Toni. Baji'na anjo malaeka kana tena anjo ia nammake emosi. Pokokna malaeka itu disuruang ia. Manna ana' lolo kana-kana karaeng parentana anjo Allah, anjo naalle. Kadang-kadang sambarang kita piti gara-gara nalle, wala aku suka kita. Kasih tona aja piti gara-gara. Iya, toni. Nala aku suka. Katena anjo malaeka kayak gini tuh, gini narapi dengan. Ya kan? Makanya Allah katakan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo rapi'na ajala' kamateanga, takkullemi nipamaju, takkulle nipamundur. Harga pas, ring mate. Miri'na matenna. Itulah mate. Tena kulle nitawar-tawar.